Kabar ida, ora banimu. Amin. Amin. Jadi udah. Enggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Popung, loten bantuan kan live streaming nai kami kan seni budaya Kabupaten Dairi, Pakpak. Jadi lot ari kade idah nami situ, en mo ibagi-bagi kami bana popung, i sina terdampak Covid-19 mo, bagi mo kira-kira popung. Alhamdulillah. Kuat bae. Halo ibu. Alhamdulillah. Ibereken. Iksa. Iksa, ya, ini terus beda. Oh, ini cari. Sorry. Salah nggo, sorry.